أنت الحبيب وأنت طب قلوبنا أهداك Аллахьера салам-маршалла а, Цун къинхетам а, Цун беркаташ а хуьлда шуна. Хастам бу Аллахьан. Хастам бу ас Цунна, шукур а до ас Цунна. Сайн къинойн мохьан гечдар а доьху ас. Дийлинчу гӀалаташан, Ӏесалшан, Цуьнга тоба а до ас. Ас доьху Цуьнга, Цо со а, шу а дуьненахь а, эхартахь а лардар. Хастам бу цу сийлахьчу Далла, Цо ислам а, ийман а вайна даларна. Маьрша, могуш вай лелорна а, вайн пайхамар ваийтарна а, Аллахьера къинхетам-маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. И ниӀмат тоьар дара вайна, кхин цхьа а ниӀмат ца хилча а. Ас къинхетам а, маршо а йоьху вай пайхамарна Мухьаммадна, цунна а, цуьнан доьзална а уггаре деза салават а, уггаре цӀена салам а хуьлда. Я Аллахь, къинхетам а, маршо а е ахь, беркат а де ахь, цунах а, цуьнан цӀенна дика хилла болчу доьзалах а. Хьо хьехочара мел хьехаво а, хьо вицлучарна мел вицло а. Вай пайхамар Мухьаммад, Аллахьера къинхетам-маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, жайнашкахь а хьахийна ву. Кхиболчу пайхамаршна а вевзаш хилла и. Делан гергара маликашна а вевзаш ву и. Дуьненахь а вевзаш ву и. Эхартахь а вевзаш ву и. Сийлахьчу Аллахьа къастийна и, Цуьнан яккхий башхаллаш, даккхий диканаш дарца. Вай сийлахьчу Дала кхин цхьанне а дина дац, кхин цхьанне а дина дац и диканаш. Пайхамарш хуьлда уьш, я Дала герга дигина маликаш хуьлда уьш, я Дала бахкийтина элчанаш хуьлда уьш. Мелхо а, веккъа вай пайхамар къастийна Дала, Аллахьера къинхетам-маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Пайхамар ша-шех лаьцна боху: «Со Лавхьул-Махьфуз чохь, Аллахьан гергахь, пайхамарийн мухӀар ду», аьлла ву. И хьадис имам Ахьмадан Муснад жайнахь ду. Шайх Албанис хьасан дика хьадис ду аьлла и. Со Аллахьан гергахь, Лавхьул-Махьфуз чохь, массо а пайхамарел тӀаьхьарниг ву аьлла вазвина ву, Дала Адам поппарх кхуллучу хенахь дуьйна. Аятехь деана: «Тхан Дела, царех волу элча вахийтахьа царна, царна хьан аяташ доьшуш волу». Иза ИбрахӀим-пайхамара дина доӀа ду. Вай пайхамарах Ӏийса-пайхамара а баьккхина кхаъ. ХӀа, Марем кӀант Ӏийсас элира: «ХӀай Исраилан кӀентий, шуьга ваийтина Аллахьан элча ву со. Со вале хьалха доссийначу Товратахь дерг бакъ хилар тӀечӀагӀдархьама а, соьл тӀаьхьа шуьга вогӀун волу элчанца кхаъ баккхархьама а, шен цӀе Ахьмад а йолуш». Вай пайхамар вевзаш хилла, кхечу пайхамаршна а, стигалара маликашна а вевзаш ву и. Эхартахь а вевзаш ву и. Аллахь лаккхара меттиг елла цунна. Аллахь деза дарж делла цунна. Аллахь а сийлахь веза ву и. Цхьанне а пайхамарна ца бина ларам бина цуьнан. Хаий хьуна? Хаий хьуна, хьайн пайхамар мел сийлахь ву? Хьайн пайхамар Далла мел лараме ву? Хьайн пайхамар мел веза ву хаий хьуна? Хьайн пайхамар даржехь мел веза ву хаий хьуна? Вало соьца, къематдийнахь вай пайхамаре хин болу ларам гур бу хьуна. Къематдийнахь вай пайхамарна ден долу сий гур ду хьуна. Цу дийнахь бусалба стаг дозалла деш хир ву. Бусалба стаг самукъадаьлла хир ву, ша оцу пайхамарна тӀаьхьахӀоьттина хиларна, оцу пайхамаран байракх кӀелахь ша гӀатторна. Ткъа керста а, Ӏеса стаг а дохковер ву. Дохковер ву, ша оцу Мухьаммад-пайхамарна муьтӀахь хилла ца хиларна. Дерриг адам цу къематдийнахь хьере хилла хьийзаш хир ду, цхьана гӀайгӀанера вукху гӀайгӀане, цхьана кхерамера вукху кхераме эгаш. Нехан тептарш дӀасадоькъур ду. Мизан терза дӀахӀоттор ду. Жоьжахатин тӀехула сират тӀай дӀатуьллур ду. Нах хьере хьийзар бу. ТӀехь лаьттачу балан, гӀайгӀан, кхераман кӀелхьарваьлларг кӀелхьара а ваьлла, ялсамани чу баха дӀахьаьвдча, цуьнан неӀарш дӀакъевлина карор ю царна. Цхьа а чу вахалуш хир вац цунна. ТӀаккха и берриг нах Адамна а, иштта кхечу пайхамаршна а тӀе а оьхуш, цаьрга эр ду: «ХӀай Адам, дӀаеллахьа тхуна и ялсаман неӀ! ХӀай Нухь, дӀаеллахьа тхуна цу ялсаман неӀ! Ва ИбрахӀим, ва Муса, ва Ӏийса, дӀаеллийша тхуна цу ялсаман неӀ! Ма базбелла-кх тхуна хӀара бала, хӀара кхерам! Цу къематдийнан баланех а, кхерамех а кӀелхьара а девлла, цу ялсаман чохь са даӀа лаьара-кх тхуна». ТӀаккха Адама жоп лур ду: «Сан бакъо яц и яста. Сан аьтто бац и дӀаяста. Сан карахь хӀума дац иза», — аьлла. ТӀаккха массо а хьоьжуш хир ву: «Хьан йостур ю те шайна цу ялсаман неӀ?» — бохуш. «Хьан йостур ю те шайна цу ялсаман неӀ? Цу дерриге халкъашна хьалха а ваьлла, шайна цу ялсаман неӀ хьан йоьллур ю те?» — бохуш. Имам Бухарис дийцина Анас ибн Маликера деана хьадис, цо элира аьлла: «ТӀаккха дерриг а халкъаш вайн пайхамарна тӀе а дахана, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна, шайна юкъахь пайхамарш а болуш, эр ду цара: „ХӀай Мухьаммад! ХӀай Мухьаммад! Хьо ма вара АллахӀа хьайна хилла а, хин долчу а къиношна гечдинарг, хьала а гӀаттий, дӀаеллахьа тхуна цу ялсаман неӀ“». ТӀаккха пайхамара эр ду: «Ас йоьллур ю и. Со ву и йоьллун верг». Пайхамара эр ду: «Хьала а гӀаьттина ялсаман неӀарга гӀур ву со», Анасан хьадисехь деана ма-хиллара. Пайхамара ялсаманин неӀарга а вахана, неӀ тухур ю. Ткъа кхечу хьадисехь деана, пайхамара ялсаман неӀаран чӀагарш схьа а лаьцна, уьш лестор ю. Ялсаманин неӀаран чӀагарш лестор ю, аьлла. ТӀаккха ялсамани ларъечу малико хоттур ду: «Мила ву хьо?» — аьлла. «Мила ву и чу ван пурба доьхург?» — аьлла, хоттур ду, сахьихь жайнахь Анас ибн Малика дийцина хьадисехь деана ма-хиллара. ТӀаккха АллахӀера къинхетам, маршо цунна а, цуьнан доьзална а хиларо эр ду: «ТӀаккха ялсаман неӀарга а вахана, пурба доккхур ду ас. ТӀаккха и ларъечу малико хоттур ду: „Мила ву хьо?“ — аьлла. Ас жоп лур ду: „Мухьаммад ву. Мухьаммад ву“, — аьлла. „Массарна а вевзаш волу Мухьаммад ву со“, — эр ду ас. И Мухьаммад вазвинарг мила ву хаий хьуна? Дера ву и кхолла а кхоьллина, цунна нийса некъ гайтинарг, цуьнан болх базбинарг, и даржехь айвинарг, шен маликашна гергахь. Маликашна вевзаш ву и. Ялсамане ларъечу маликана вевзаш ву и. Цо «мила ву и?» аьлла хаьттича, «Мухьаммад ву», — эр ду пайхамара. ТӀаккха цу малико эр ду: «Хьуна елла аьлла омра дина соьга. Хьол хьалха кхин цхьанне йоьллур йолуш а яц ас и». Я АллахӀ! АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда хьуна, хӀай АллахӀан уггаре а дика кхоллам. АллахӀа къинхетам бойла-кх хьох шена гергахь, къинхетамечу АллахӀан маликаш салават дуьллийла-кх хьуна. Дерриг адамаша а, жинаша а салават дуьллийла-кх хьуна. Берриге а хьоьжуш хир бу. Пайхамарш бехказбуьйлуш хир бу. Цул совнах эр ду цара: «И дӀаелла бакъо яц тхан». Адама а, бисина пайхамарш а эр ду: «Сан бакъо яц и дӀаелла». Хьенан ю тӀаккха? Дера ю Мухьаммадан. Мухьаммадан ю. Цу башхаллица АллахӀа къастийна и, дуьххьара ялсамани чу гӀон верг и хир волуш. Дуьххьара шена и неӀ дӀайоьллун верг и хир ву. Ткъа вай а АллахӀан пурбанца, АллахӀан элчанцани, дуьххьара ялсамани чу гӀон долчарцани хир ду. Ас АллахӀе доьху, Цо вай цуьнца цхьаьна хилийтар, цу хьомечу пайхамарца. ХӀай дуьнено ойла дӀаэцнарг, хӀай дарж лоьхуш верг, министр, куьйгалхо, паччахь хила гӀерташ кху дуьненахь, хӀай хьайн цӀе яккхийта гӀертарг. Схьавола, схьавола, пайхамарца цхьаьна лекха, сийлахь дарже кхочур ву хьо. Хьайн элчанна тӀаьхьаваза, хьайн пайхамарах масал эца. И ма ду доккха дозалла, сийлахь дарж. О, ма дохко дер ду цу адаман кийрара и дилха дог. Пайхамар ялсаманин неӀарш дӀа а йиллина, бусалба нах цу чу а бахийтина, ткъа керста нахана и хьарам йича, Ӏесалелларш тӀаьхьа битича, цу меттехь вер ву дохко волург баккъала а дохко. Амма цу хенахь тӀаьхьа хир ду-кх орца алар. Цу хенахь дохковалар тӀаьхьа хир ду. Цигахь хӀун пайда хир бу дохковаьлча а? Дохковалар пайдехь маца ду хууш ду вайна. Иштта веза ву вайн пайхамар. Иштта лараме ву вайн пайхамар. ХӀоразза а карладоккху ас шуна, сан лараме вежарий. Иштта ву шуна и вайн пайхамар. ВаллахӀи, дозалла ма ду вайна оцу пайхамаран умматах вай хилар. Оцу пайхамарна тӀаьхьадогӀуш хилар дозалла ма ду вайна. Аллахьера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Вай пайхамаран умматах хилар кхачаме ма ду вайна. Доггах ала йиш ма ю вай: сан яхь йина ахь, сий айбина ахь, хӀай пайхамар. Дукха воккхаве варна, стигалхула со лелаш санна хетало. «ХӀай сан лай», аьлла, Дала со кхайкхар а сий ду суна. Мухьаммад Цо сайн пайхамар вар а сий ду суна. Уггаре а доккха сий ду-кх со лай хилар, АллахӀан лай со хилар. Цул тӀаьхьа уггаре а доккха сий ду-кх Делан кхолламах уггаре а дика волчун умматера хилар. Бакъдолуш шел доккха данне а кхин сий доцу сий ду и. ХӀунда аьлча оцу пайхамаран умматах вай хиларна, уггар хьалха шена ялсаманин неӀ дӀа а йиллина, цу чу гӀон волу пайхамар и волун дела, Аллахьера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Я Аллахь, цуьнца цхьаьнатохалахь тхо. Я Аллахь, цуьнца вовшахтохахь тхо. Цуьнан байракх кӀелахь гулдехьа тхо. Цуьнан шовданах цхьа къурд байтахь тхоьга. Цул тӀаьхьа кхин цкъа а тхо хьаглун доцу, Хьайн нуьцкъаца, хӀай уггаре а дика гечдеш верг. Тхан далар а, хӀай тхан Дела, ирсе долуш, ийман чохь долуш де Ахь. Я Аллахь, кху дуьненахь а ирсе де Ахь тхо. Тхан кешнаш нуьре де Ахь тхуна. Эхартахь а ирсе де Ахь тхо. Къобалделахь тхан марханаш а, ламазаш а, йисина ерриг дика Ӏамалш а. Суна Аллахьан дуьхьа дукха дезарш, Аллахьера салам-маршалла а, Цуьнан къинхетам а, Цуьнан беркаташ а хуьлда шуна. صلى الإله على الحبيب محمد. صلوا عليه وسلموا تسليما. أنت الحبيب وأنت طب قلوبنا. أهداك ربك للأنام.